ມື້ນີ້ມາເບິ່ງສວນເນາະ ສວນໝາກມ່ວງຫິມະພານເນາະ. ປາໂທ້ ຕຶບຂະໜາດເນາະ ມີແຕ່ຫຍ້າ. ເຮີ້ຍ ຕົ້ນໜຶ່ງ ປູກປີນີ້ເນາະ ປູກເມື່ອເດືອນມິຖຸນາຍົນເນາະ ມິຖຸນາ ປີ 2025 ເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ພີ່ ປາໂທ້ ຮົກຂະໜາດ ມີແຕ່ຫຍ້າ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ເຊິ່ງເລີ່ມປູກກະກາງປີເນາະ ກາງຂອງປີ 2025 ເນາະ ຄືເດືອນ ເດືອນ 6 ເນາະ ເດືອນມິຖຸນາເນາະ. ກະຕົ້ນໜຶ່ງ ໄລຍະຫ່າງ 3 ແມັດເນາະ 3 ແມັດ 3 ແມັດເນາະ ນີ້ ຮົກຂະໜາດເນາະ. ເຊິ່ງສວນນີ້ກະໄດ້ປູກມັນເນາະ ປູກມັນ ປູກມັນຕົ້ນເນາະ ປູກມັນໄລຍະປະມານ ນັບແຕ່ນີ້ອີກປະມານ 3 ປີ ປູກໄດ້ແລ້ວ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກະໜ້າຈະປູກບໍ່ໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະຄືພື້ນທີ່ສວນຂອງຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະ ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ. ກະຊິມາອັບເດດອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກະມີໂອກາດໄດ້ມາເບິ່ງເນາະ ໄດ້ມາເບິ່ງສວນເນາະ ກະຮົກຂະໜາດ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ປະມານ ໂອ້ຍ ປູກກະຕົ້ນເດືອນເນາະ ປະມານວັນທີ 4 ທີ 5 ຂອງເດືອນມິຖຸນາແຫຼະ. ບັດມາເບິ່ງດຽວນີ້ກະ ປາໂທ້ ຄວາມມັນຮົກເນາະ ຮົກອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍເດນີ້. ປູກໃນຈຳນວນຫຼາຍເຕີບເນາະ ປະມານ 500 ຕົ້ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ກະຕົ້ນໜຶ່ງ ຫຼາຍຢູ່ເນາະພຸ້ນ ແຕ່ວ່າຫຍ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຫຍ້ານີ້ກະຕົ້ນໜຶ່ງ ເຊິ່ງເລີ່ມຕົ້ນປູກປີນີ້ເນາະ. ຕົ້ນອັນນີ້ກະຄືຕົ້ນໝາກມ່ວງຫິມະພານເນາະ ປູກຢູ່ບ້ານໂພນສະອາດ ເມືອງສະໜາມໄຊ ແຂວງອັດຕະປືໃຫ້ເນາະ. ກະປີນີ້ກະລາຄາຂ້ອນຂ້າງແພງເຕີບເນາະ ກະຕົກຢູ່ທີ່ໂລລະ 15.000 15.000 ກີບເນາະ 15.000 ກີບຖ້ວນນີ້ແຫຼະ. ເຊິ່ງຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ຊື້ໃນຈຳນວນຫຼາຍກິໂລຢູ່ເນາະ ຍັງກະໄວ້ຢູ່ເນາະ ກະໄວ້ຫາຍໃສ່ຖົງດຳຢູ່ເນາະ. ເຊິ່ງເອົາມາປູກແລ້ວກະຈຳນວນ 500 ປາຍເນາະ 500 ປາຍຈັກໜ້ອຍແລ້ວເນາະ. ກະພື້ນທີ່ສວນກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ມັນໄດ້ຮົກແດ່ ເພາະວ່າເຈົ້າຂອງກະຂ້ອນຂ້າງຂີ້ຄ້ານເນາະ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ. ກະຊິປະມານນີ້ເດີ ສວນເຮົາ ກະຊິມາອັບເດດອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກະເປັນມື້ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ມີເວລາມາເບິ່ງເນາະ ມາເບິ່ງກະຖືຈົກຖືສຽມມານຳ ກະມາຄົນດຽວເນາະ ກະຊິອະນາໄມຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າ ພື້ນຖານເຈົ້າຂອງກະຂີ້ຄ້ານແດ່ເນາະ. ດຽວອີກປະມານກາງເດືອນ ຫຼືວ່າທ້າຍປີ ຊິລອງອັບເດດເບິ່ງວ່າຕົ້ນມັນຊິໃຫຍ່ປານໃດແລ້ວເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ກະຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ກະຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຕິດຕາມ ທີ່ເບິ່ງ ທີ່ຊົມເນາະ. ກະຊິຝາກໃຫ້ຕິດຕາມເບິ່ງເນາະ ດຽວຊິອັບເດດອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ. ຊິອັບເດດໄປເລື້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະ ຈົນກວ່າຊິໄດ້ເກັບຜົນຜະລິດ ຊິໄດ້ຂາຍ ວ່າມັນຊິເປັນແບບໃດຫັ້ນນະ ວ່າຊິໄດ້ຜົນ ຫຼືວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ກະຝາກໃຫ້ກຳລັງໃຈແດ່ເນາະ ໃນການເຮັດຄລິບເນາະ. ກະຊິໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະ. ເຊິ່ງປີນີ້ກະເລີ່ມຕົ້ນປີ 2025 ເນາະ ແລະ ອີກປະມານອີກປີ 2028 ຫຼືວ່າ 29 30 ນີ້ກະ ຖ້າວ່າມັນ ມັນເກີດ ມັນຫຍັງດີເນາະ ບົວລະບັດດີ ກະໜ້າຈະໄດ້ເກັບຜົນຜະລິດຢູ່ເນາະ ແລະ ຊິອັບເດດໄປເລື້ອຍໆເນາະ ແຕ່ລະຂັ້ນຕອນເນາະ ແຕ່ລະປີ ແຕ່ລະປີ ປີໜຶ່ງຊິອັບເດດປະມານສອງ ຫຼື ສາມຄັ້ງນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງ. ອັນນີ້ກະພື້ນທີ່ສວນຂອງຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ເຊິ່ງເນື້ອທີ່ກະ 1 ເຮັກຕາແຫຼະ 1 ເຮັກຕາ ແຕ່ວ່າປູກຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າມັນກະວຽກຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວແດ່ເນາະ ລ້ຽງງົວແດ່ ກະເຮັດສວນໄມ້ຂະຍຸງແດ່ເນາະ ກະຊິປູກຊັບຊ້ອນກັນເຂດນີ້ແຫຼະ ບໍລິເວນນີ້ແຫຼະເນາະ ເຊິ່ງກະໄດ້ປູກມັນແດ່ ກໍບໍ່ທັນອະນາໄມເນາະ ກະຊິມີພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ກະຂອບໃຈເນາະ ທີ່ເບິ່ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ ກະຂໍອວຍພອນໃຫ້ມີຄວາມສຸກກາຍສຸກໃຈເນາະ ປາດຖະໜາໃດກໍຂໍໃຫ້ສຸກສົມຫວັງເນາະ ກະສະບາຍດີເດີ ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ.